अरे जितेंद्र, यूरिया खाद की बोरी। अरे कां है, कां है? हुआ देखो। अरे या बोरी तो मैं ही लूमा। अरे या बोरी तो मैं लूमा। अरे भैया रुको, रुको। अरे भैया बोलो नी, गाड़ी क्यों रुकवाई? गाड़ी क्यों रुकवाई? अरे भैया, तम तो सबसे पहले या बताओ कि या यूरिया खाद की बोरी कित्ता की लाया? तम जित्ता की लाया नी, उससे डबल पैसा म्हार से ले लो, पर या बोरी म्हारे दे दो। अरे जितेंद्र, तम रेन दो यार, असे कसे खाद की बोरी तम ले लोगा? अरे, या खाद की बोरी पेला मैंने देखी है, मैं लूमा। अरे यार, जद मैं इनी यूरिया खाद की बोरी के बेची नी रयो, तम लोगा कां से? अरे पर भैया, या बोरी तो, अरे तू चुप रे यार, फिर तो फंस बदन घर के दिक्कत आ रही। अरे भैया, तम पहला तो म्हारे या बताओ कि या यूरिया खाद की बोरी लाया कां से? अरे भैया, या यूरिया खाद की बोरी मैं म्हारा बेई कन से लायो, बड़ी मुश्किल से मांग के एक ही बोरी दी उनने। अरे भैया, तम या बोरी तमारा बेई कन से लाया नी, तो तमारा बेई सोसाइटी में से एके 250 रुपए की लेके आया होगा। तम एक काम करो, इनी बोरी का म्हार से 700 रुपए ले लो, पर या बोरी म्हार दे दो। अरे तू रेन दे यार। भैया, यो इनी बोरी का 700 रुपया दे रो नी, इनी बोरी का मैं तमे 1000 रुपया दूंवा, पर या बोरी म्हारे दे दो। कई भैया, या बोरी 1000 रुपए में दे दूं? अरे बस दादा, तमे पता है पूरा गांव में यूरिया खाद नी मिले, यूरिया खाद को अकाल पड़ रियो, और तम कई रिया 1000 रुपए में या बोरी दे दूं? अरे मैं तो 1200 में भी नी दूं, जाओ। अरे भैया, कदी 1200 में भी नी दो नी, तो म्हारे 1500 में दे दो, तमे असे भी तो 1250 रुपया को फायदो है, और नगद पैसा दूंवा मैं तमे, लो। अरे धर ले थारा पैसा, कई म्हाकने पैसा ऐसा नी है कई? भैया, यो इनी बोरी का अगर 1500 रुपया देगो नी, तो मैं तमे इनी बोरी का 2000 रुपया दूंवा, पर या बोरी तो मैं ही लेके जाऊंवा। अरे, असे कसे ले लोगा या बोरी तम यार? या बोरी पहला देखी मैंने और तमे मैंने बताई भी सरी, तो या बोरी तो पहला मैं ही लूमा। भैया, कदी यो 2500 दे नी इनी बोरी का, तो मैं तमे 3000 रुपया दूंवा, पर या बोरी तो मैं ही लूमा। अरे भैया, अपने 250 रुपया की बोरी का यूरिया खाद का 2500 रुपया मिल रहा, दे दो, दे दो। अरे चुप रे, अरे पतो नी है, यूरिया खाद मिल कां रियो, अभी और भाव बढ़ने दे। कई, तू इनी बोरी का 3000 रुपया देगो? भैया, इनी बोरी का मैं 3500 रुपया दूंगा, पर इनी बोरी के तो मैं ही ले जाऊंगा। अच्छा, 3500? अरे भैया, इनी बोरी का मैं तमे 4000 रुपया दूंगा। 4000 रुपया देगो? भैया, मैं इनी बोरी का तमारे 4500 रुपया दूंवा। अरे तो भैया, फिर मैं इनी बोरी का 5000 दूंगा, पर बोरी तो मैं ही लेके जम्मा। अरे भैया होन, कदी तम इनी यूरिया खाद की बोरी पे 500-500 रुपया बढ़ाओगा, मैं बेचूंगा ही नी एके। थोड़ा ज्यादा पैसा बढ़ाओ यार, जब बेचूंगा। अरे भैया, यो अगर 5000 रुपया देगो नी, तो मैं इनी बोरी का 6000 रुपया दूंवा, पर एके तो मैं फेंकूंगा म्हारा गाँव में आज। अरे जितेंद्र, म्हारा होते हुए तम देखां कसे फेंक दो इनी खाद की बोरी के तमारा खेत में। अरे इनी बोरी के तो मैं ही लेके जम्मा। भैया, यो 6000 दे रहे नी, मैं तमे 7000 दूमा। अरे वाह यार, 250 रुपया की बोरी का 7000 रुपया मिल रिया, और बढ़ान दो पैसा, फिर दूमा। अच्छा सुनो, जो सबसे ज्यादा इनी बोरी का पैसा लगाएगो नी, उके ही दूमा यूरिया खाद की बोरी मैं। 7000 रुपया देगो तू? अरे अब तो इनी बोरी का मैं 8000 रुपया दूंवा। अच्छा, 8000 देगा? अरे तो भैया, अब तो इनी बोरी का मैं 10,000 दूमा। अब बोल तू, बस हिट गई हवा। अब लेके बता इनी बोरी के। 10,000? एक, दो, तीन, चार, पाँच। अरे यार, म्हाकने तो 5000 ही है। तू तो असो कर, तू ही ले ले इनी बोरी के। अरे तो हाँ, मैं लूमा ही सरी। या बोरी कितनी पहला मैंने देखी तो मैं ही लूमा। अब तो म्हारा खेत में मैं ही फेंकूमा एके। ठीक है भैया, दे रियो हूँ। 1000, 2000, 3000, 4000, 5000। अरे बाप की सो, म्हाकन तो 5000 रुपये ही है यार। अब कई करूँ यार? आइडियो! अरे जितेंद्र, अपन असो करां नी यार, अपन दोई मिलके इनी बोरी के ले लां। म्हाकन भी 5000 है, तमाकन भी 5000 है, 10,000 में या बोरी ले लां और आधी आधी कर लांगा। अरे भैया, ये तो दो पैसे मिला के बोरी के ले रिया। अरे तो अपने कई मतलब, अपने पैसा से मतलब है यार, लेन दे। अरे हाँ यार, तू सही कह रियो है, इनी बार नी खाद फेंकना से तो आधी आधी बोरी फेंक लांगा। ला दे ई पैसा। हाँ। लो भैया, ये पूरा 10,000 रुपया है। हाँ ठीक है, उतार लो ये बोरी। अरे जितेंद्र, लोग होन सोसाइटी में लाइन में लग लग के जाए महीना महीना भर तक, पर उनके यूरिया खाद नी मिलियो। अपने भले ही महंगो मिलियो, पर मिल तो गयो नी। अरे हाँ, या बात तो तू सही कह रियो है यार। तम एक काम करो, फटाफट गाड़ी लेके आओ, अपन कुआ पे लेके चलां एके। ठीक, ठीक, मैं अभी लाऊं गाड़ी। ये फंस गया सीएम। अरे भैया, या बोरी रखवा दो यार। अरे बाप रे अजय, यो यूरिया खाद थोड़ी है, या तो खाल की रेत है रे। अरे बाप की सो जितेंद्र, लगा दियो इनने तो अच्छो खासो 10,000 को अपने चूनो। अरे हाँ रे अजय। अरे जितेंद्र, अपनी मती मारी गई थी जो अपन इनका ने यूरिया खाद लेने गया यार। जब कहीं भी यूरिया खाद नी मिल रियो तो इनका ने कहाँ से आएगो? बात तो सही है। ये भगवान, क्या जुल्म है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और दोस्तों, आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट में जरूर बताएं।